Ole dadinggu, takalada ate ba tapatabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Panewe Wejewa. Toma ndata renge po ne li'na Morinda Yesu Kristu, mainda kata sembayang, kata dengi patulu wali Nyawu Matua. Mainda kata sembayang. Mapamalangi wa narapa kaloga wa'ina ne bina Mori. Tulu ma, ya powesi dakota, pande wiwi pande ate, ne li'mu parenga menyudi kia, kama kole kona powesi ba mapakako e tilu toleka ma. Tulu ma, waina Ngaumu a Matua. Renge mata baya ma, wu oip mu sala bokala paraima. Oro ngarana Ana Mane mu, Umbu Yesu Kristus, tanggulistu tangkau kama. Amin. Ole dadinggu, li'na Mori parengenda ne lodo, tadeke wa'i wali buku Renungan Wasiat, ne judulna lunggu ina we, Sandeka Tutuna Moriwali Moriwali. Tadeke wa'i wali surata Kira Dadi Bo'u, surata papangindi dandi ata Ibrani, kawuku 10, mata 10, dukini mata 14. Na pakananundan ne beina ne tadeke wa'i wali mata 10. Lunggu ina li'na Mori. Oro pambeina we Yala, ne ito na pasingira wanda. Na sandeka atuba moriwali moriwali. Wainge bana pamaraka nge touna Yesu Kristu. Baku ladinggu mi, ndoku ndenga, diraka atapia, na paoro we oro bagobani Yala. Oro ainana, welina we ne ainana, parawi diraka, ne mate nyado we. Maua maopi da diraka, nda na tutu waiki nge, ba wainge ba panunganda, ngga'i katarawi nge andua mono padiku pawai, nda na tutu waiki nge ba nyawe. Orona ne diraka parawi atapia na patimbu nge kanabo. Mono ndaiki pawesi atapia bana pakako we andua. Maua maopi da ndoku sala diraka parawi. Na mapande we ba wainge ato waipo nge bana malenga we raa. Ole dadinggu, ne lenga raa, kalipata papandromada, diku nge li pareta imamat. Ainana lenga raa ranga papamaraka, papakako da we imam. Ida a pamaraka ndi da ranga, ba wa'i ko ata arawi na sala diraka. Nyaki do, patua. Wa'i taka kado nge. Ato wa'i kado na ranga papamaraka a mapande, a yandi taunda da sala ndoku mono diraka atapia. Diraka atapia na mapande we ba maua maopi nyaki do ba wa'i kai nge maraka atapia nda mangundoku diraka kaina. Ina podo wudi na mapande we ma, ba mataunda dirakanda atapia. Yesu Kristu nyadona ana mbembena Yala asingira. Nyadona Yala na dadi atapia, taka ndaiki dirakana nya. Wainge matena, mono kedde balina wali rate ata mate. Karetu na ya pataunda mbara atapia wali diraka parawinda. Na sandeka waiki don atuba we moriwali moriwali. Ole dadinggu, welina we ne kanuru kanenga, toleka sou manango na Karetu payananda. Ne asandeka atuba we moriwali moriwali, na yange kandungkana. Dera mono mawunga ne mawungana ne toleka. Tau pengge welina. Ne pataunda payana Karetu, na yanda pawesi. Ngga'i katakole nge ne toleka a mawunga. Lenga na pakole nge ne toleka sou manango, payana Karitu, ito atapi'a, kole domo na puwesi, bata marongge, bata marowekina wali pata nda ndua, pambei atapi'a, taka ne pambeina Yala nyawe padiku pawainda. Tandana ba ata Karetenanda, ba ata padiku pawaiwanda, tataluwe bata arongge ne diraka, ndoku ndenga, pakanabo denga. Amin. Mainda kata sembayang. O Mori, mapodowekina, banda mataluwe, ba ma arongge ne diraka, parawi nda ndua, pata atapi'a ma. Takaniti na li'imu, na panunga ba gama. Ngga'i nanggu, ne toleka sou manango payamu ma. Ne malega na ra'amu o Mori, ayama ngga singira ate, toleka. Kanyako e papangeda ma, kama pakako taka ko e tilu toleka ma iya bu ata, iya bu ata. Ka engako ngge, ba ma pamalangi wa na Mori ma Yesu Karistu. Bondalawe ne li'i mong ate dana ma iya ata, iya ata o Mori, tulu ma, waini Ngamu a Matua, ngga'i namu kama kole na pawesi ba ma pakako. Lima nggu Ama, rengeki mata baya ma, bo upung sala bokala prai. Oro ngarana Ana Mane mu, Ombo Yesu Karistu, makanengge sambayang. Amin. Ole dadinggu, nduka kina ne li'i ne Mori parengenda ne lodo, nda bulak kangge, like we, subscribe we, mono pangindingge, paratungge, mbara ole dadinda wadeka, oro ainana, tamarenga denga bangge ne YKB Sumba, bata talarangge ne li'i na Morinda Ombo Yesu Karistu. Maringina.